Dica! Questa mattina a che ora parte? U tiempu ca si inchi sunzi e partiemu, assa acchiana ca lei è u primu! Signor autista! Mi dica! Senta! Dica! Questa linea che fermate fa? Questa linea effettua le seguenti fermate: commissariato Politeama, questura centrale, tribunale, carcere e adesso anche aula bunker. Chi fa, acchiana? No, grazie, m'a fazzu a pieri, ma che cos'è, squadra catturante? Bussola, bussola, per favore. Aiuto! Aiuto chi? Aiuto! Ma aiuto chi? M'arrubbaru u burzinu! Ma chi sta dicennu, signora? M'arrubbaru u burzinu, signora! Stava jennu ô miccatu pi fari a spesa e m'arrubbaru u burzinu! Signora, non dica fesserie, signora! Mio marito m'ammazza a bastonate, m'arrubbaru u burzinu! Signora, non faccia la squisita, signora! La guaranata, ma chianano! Signora! Al ladro, m'arrubbaru u burzinu! Signora! M'arrubbaru u burzinu! Signora, chiedo scusa, ma lei stu burzinu dove ce l'aveva messo? Come, nto piettu! E lei non si nni addunò quannu u latru ci misi i manu ddà mmenzu, in mezzu a li mennulini? Sì, certu, sulu ca mi pareva ca stu cristianu aveva intenzioni seria. Bussola, che c'è confusione! È una vergogna, carissimo amico! Basta! Uno la mattina scende da casa, va all'edicola, s'accatta il giornale e che cosa legge? Che cosa legge? Inseguimenti di polizia, sparatorie alla Vucciria, scippi ai Quattro Canti, posti blocco alla via Dante, hashish, marijuana, cocaina, eroina, prosciutto cotto, prosciutto crudo, basta! Basta! Che sia chiaro una volta e per sempre, però! Noi due, con il nemico, non scenderemo mai a patti! Ma a Messina sì! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru sudici e di marina romagnolo. Che bellu tram elettricu ca luci comu a sita, cu quattru sudici e di marina è favorita. Ora ca don Gaspanu si fici quasi zitu, cerca di fari un anche pigghieri cipulitu. I duci e confiscu, i da lu senta allora, lassa li cosi in trice, ci affaccia di premura. Rosa! Aspanu! Scendi subito! No, no, non posso scendere! Non ti fare pregare, Rosa, dai che abbiamo appuntamento! Aspanu, ti ho detto che non posso scendere! Rosetta, guarda che c'ho le quadranote! Aspanu! Dimmi! Mio padre mi attaccò nel letto! Non voglio sentire ragione, scendi subito, sciocca di amme! Ti ho detto che non posso scendere! Rosetta, acchiano io, scendi! Non posso scendere! Ti do un bello mevoso! Sì, come la voce vuota che me l'hai su bollito, no! Scendi! Oggi cose di carne non ne possiamo fare! Ma che stai dicendo? Perché? Perché c'ho le dimostrazioni! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru sudici e di marina romagnolo. Si misiru un carro alza per parere più verde, u zitu si li porta a mangiare si va e siede. Manciannu, manciannu, s'asciuga la sagghietta, i da pigghiare u zitu senza un solito una sacchetta. Si gira, si fermea, fa finta di scanciare, e li vastetta so gira ci tocca ripare. Cara Rosa, la prossima volta ti porterò in un ristorante dove si mangia alla carta. Che bella, alla francese! Sì, alla francese, alla carta! A cu isa a carta cchiù àvuta mancia e l'àvutri arrestanu digiuni! Hai visto, figghia mia? Io te l'ho detto sempre, lo zito che avevi prima era un signore! S'arricugghieva chî manu chini e tuppuliava sempri chî pieri! Non stu pezzu di fangu chi ti pigghiasti ora! Che bellu tram elettricu ca luci comu l'oru, cu quattru sudici e di marina romagnolo. Che bellu tram elettricu ca luci comu a sita, cu quattru sudici e di marina è favorita, cu quattru sudici e di marina è favorita. La fanghitudine non ha confini e manco livelli sociali!